Derɗiraaɓe tillimɓe, heɗitooɓe amin be laarooɓe amin. Hannde boo min waran min wolwana on deydey ko laarani haala njamuuji. Min on woni kadi Amadou Sardauna mo on anndi, gooto nder ardiiɓe On ne sait jamais. Kadi mi anndi ɗuuɗɗum ɗo anndi yam, woɓɓe boo ɗo laara mi, woɓɓe boo meeɗay yam yi'ugo. Kadi ɗo on woni Modibbo Aliyu Dang, mo en ɗo nana daande mum haa dow réseaux sociaux ji, kadi laatiiɗo nyawndoowo be leɗɗeeji feere-feere. Allah wonan on Modibbo. Sannu, sannu mooɗon. To kadi hannde on ɗon haa nder On ne sait jamais TV, bisimilla kadi on foti on présenta. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe tedduɓe heɗitooɓe siriyaaji On ne sait jamais, haa on tawete ko on hofnaama, on yettaama ko ɗuuɗi. Kadi ban ko on anndi, ɗum ɗo nana daande yam, amma anndaa kam. Kadi alhamdulillah, hannde boo Allah hawri en haa faada On ne sait jamais haa siriya ka njamu, ka On ne sait jamais wallitirta heɗitooɓe mum haa ko laarani njamu ɓalli maɓɓe. Min wiyete Aliyu Dang, anndiraaɗo Modibbo Aliyu Dang, wolwo ko laarani siriyaaji njamu haa réseaux sociaux. To ngam maajum mi yetti yimɓe On ne sait jamais, président, onon boo mi yetti on. Woodi, kadi ngam maajum, barki. Amin, mi ɗo reena ƴamɗe mon be deydey ko on taskani heɗitooɓe mon haa on ƴama Modibbo Aliyu Dang nde Allah waddi mo haa siriya mon ko laarani haala njamu haa faada On ne sait jamais. To Modibbo Aliyu Dang, mi yetti on masinta. Kadi wato ɗuuɗɗum ɓe ɗo ɓillina amin ko nanndini haala nyawu huunde ɗo nyawteteki bana bactérie na on wiyata ɗum, ko laarani hémorroïde. Mi yiɗi on wolwina amin haala may. Naam. To heɗitooɓe On ne sait jamais, mi hofni mon, mi yetti mon. En anndi en ɗo mari nyawuuji ɗuuɗɗi ɗuuɗɗi haa men ɗo, en fotay en limta. Cause nyawu ɗon, cause ɗiɗi on ɗo cause nyawu haa ɓii aadamaajo. Gootel ɓe ɗo wi'a ɗum bactérie, ɓe ɗo wi'a ɗum virus, afwan, tati kadi, be infection. Infection ɗo, en ɗo wi'a ɗum haa men ɗo ɓuudi. En ɗo anndi nyawu ɓuule tan, ɓurna fuu haa men ɗo en ɗo wi'a walaa mo walaa ɓuule. To ɓuule man ɗo ɓe ɗo wi'a ɗum infection, ɗum nyawu on ɗi ɓuri jaalugo. Amma boo infection je ɓuudi ɗo, ɗo mari qualité, Allah anndi noy, goɗɗo kosɗe, goɗɗo hoore, goɗɗo ɓaawo, goɗɗo walaa no ɗum waɗata. To ngam man, président Amadou Sardauna, on ƴami haala hémorroïde. Infection on causata hémorroïde. Naa bactérie, naa levure, naa chancre mou. Infection. Naam. Wooɗi masin. To kadi infection ɗo faamtine amin le. Ɗume jooni woni infection? Ngam ɗuuɗɗum ɗo nana infection, infection. Ɓe anndaa ɗume jooni infection. Naam, ardiiɗo faada On ne sait jamais, a yettaama. Ko wiyete infection ɗum be barikire, wato ɗum babal on ɓuutata, malla boo sey futta, waɗa bana kuduyel peetel ni. To non man waɗi man ɗo, sey ɓe wi'a ɗum be français infection waɗi, ɓe ɗo wi'a be arabiya boo al akhmaj. Mi faami, mi faami. Haa nder tetekol goɗɗo, to sababuuji waɗi tetekol man ngol waɗi ɓuuti seɗɗa, ko ngol fetti, kadi fetti, ngol ɗo naawa, kadi ɗum sabbibina sababuuji ko watta kuuje tati, sey ɓe wi'a wayne ɗo mari hémorroïde. Ɗo woni dammuɗum ko en waawata wi'ugo haa infection. Mi faami, wato infection ɗo jooɗi kadi bana tagamma, ban to huunde ɓuuti borɗi waɗi huduure. To. Kadi en deydey ni ko laarooɓe faamata ɗum, kadi bana wi'ugo huduure ni, mi tammata banni man. To kadi hémorroïde ɗon none noy? To, ko en wi'ata derɗiraaɓe heɗitooɓe On ne sait jamais ha on tawete fu on ngettama, hémorroïde ɗo mari, en mbi'an Allah gal may qualité tati. To, ko waɗi mi wi qualité tati, tetekol mangol ɗo, ngol ɗo senditi geɓe geɓe, diga dow maagol ha ngol jokkiri hakkunde ngol, ha ngol wurti yaasi. To ha nder teteki man ɗo woodi ha watta ɓolle ba en wino kenya. Kanjum man ɗo ɗo wurtina ƴi'am, amma wurtata ha yaasi, ɗum ɗo daayi. To saali man seɗɗa woodi ha ɓe wi'ata mustaqim be arabiya, ha ton wi'ete inde hémorroïde man ɗo. To dedeton man ɗo ɗo ɓuuta, ɗo futta, to vorɗi man ɗo ɓe wi'ata hémorroïde waɗi wayne ko nandi be banni. To saali man bo ɓe wi'a ɗum basur, ɗo bo to waɗi ha ragare, ɓurna fu en ɗo andi en ɗo wi'a ɗum mude ha men ɗo. To qualitéji man tati, nde ɗiɗi on en ɓuri andugo ha ɗo, hémorroïde be basur en ɓuri andugo ko mude. To kanjum on himɓe ɓuri suklorgo, kanjum on himɓe ɓuri sinkugo ha men ɗo kadi. To modibbo, on yettama. Miɗo tammani kadi heɗitooɓe amin be laarooɓe amin, on nani deydey hémorroïde. To noy on ni goɗɗo waɗata ni haa nyawnda hémorroïde ɗo, ngam nga ɗo torra ɗuɗɗum masinta? To, à présent, on yettama, hémorroïde en wolwino haala man ha siriyaji men asaweje ɗe ɗo. Goɗɗo aran kam, nyaw hémorroïde to nangi mo, tata o jooɗa ha juuta jonde juunde, en wi'ata o heɓa kala jite seɗɗa fu umma o yiila, e bo o nyaama bo nyamdu ɗelemndu, o heɓa bo o nyaama bo nyamdu marndu vitamine malla bo kiniji vitamine. E non bo to hémorroïde man ɗo vurta, o heɓa ndiyam fowɗam, o lumba minti 15 yago minti 25 nde ɗiɗi ha nyalawmaare. O habda ni o mara régime, o anda deydey nyamdu. Jonta kam ngam hémorroïde kam o larata nyamdu kanko ko harnata mo. Ɗum problème teteki on. Sey o laara nyamdu je leɓanta tetekol maako, tetekol bo nyawngol. To o heɓi o laari nyamdu man ɗo, ɗo kam to o ɗo yara lekki to Allah muyi o yamɗitan. Amma to nyamdu je o mari haaje tan kanko o ɗo yi'a harnan mo, amma teteki namooji nyamdu man be ha nyamdu man tokkata, kayum bo ɗo mari batte be nyamdu man. To o watanay ɗum hakkilo ɗo, foti wona o ɗo yara lekki o hurgatako. To ngam majum en laara, en ɓadita dofta en, en ɓadita anduɓe haala nyaw may, ngam ko moye ɗo mari batte no nyaw may waɗirta ɗum. Goɗɗo feere a tawa o ɗo mari bana paɓɓoje ni on watta mo, ɓandu maako waɗa ba jangol ni. Alhaali bo ɗum hémorroïde man ɗo waɗa mo non. Goɗɗo feere hoore maako on dingata nawugo. Goɗɗo feere ɗum reedu maako on wala ni ko moye be batte mum, goɗɗo kosɗe on nangata, kosɗe yahata. To banni man waɗi man ɗo, ɗo ka o ɓadita anduɓe, deydey dinga conseilgo mo o yecca ɗum no watta, ngam na kala ko moye fu batte je o nani ɗo o yaha bo batte man o nanata. To kanjum on jotta ɓurna saɗirma je en wondi ha men ɗo. Kanjum on ko lekki goɗɗo ɗo nana hémorroïde maako ɗo waɗa mo hoore maako ɗo nawa ko bana paɓɓoje, fièvre. Sey o wi'a kayi mo hémorroïde mum bo kosɗe on nangi ɗo, lekki man on a hokkata mo o yara, malla ko huwa lekki man o yara. To kanjum on ɗum yadata, ngam man ɓe ɓadita faada On ne sait jamais. To Allah muyi kala marɗo nyaw may fu, en matotira, o mata en, en heɓtan deydey no en conseillera mo kadi deydey ha qualité nyaw maako. Kadi heɗitooɓe on yettama, ardiiɓe on yettama. Woodi modibbo, min yetti on masin, isa ko Allah cenɗo barkiɗin. To kadi haa jotta ni modibbo, ta someyam be ƴami. Ɗumeji on woni to goɗɗo ɗo mari hémorroïde ɗo, ɗumeji on fitina ko hémorroïde waɗata haa nder ɓandu maako, bana ko français wi'ata causata haa nder ɓandu. Ɗum ɗo battitina sembe ngorgaaku na? Fistine amin le. Naam, hémorroïde ɗo causa kuje ɗuɗɗe haa ɓandu goɗɗo. En kam foti futta vurta ba en mbi, foti tetekol man ɗo ngol tampa warta ngol jogata nyamdu. Mana to nyamdu sake wari haa maagol, neɓata malla bo namata ɗigga. En andi reedu goɗɗo ɗo joɗi bana usine, ɗo joɗi bana pièce on. Kala pièce pat bo ɗo mari kugal mum ko huwata, ɗo mari kugal mum ko waɗata. Deydey ko tetekol man watta ɗo warta waɗata. To en ɗo andi bo hémorroïde, nder ko hémorroïde ɓuri waygo, ɗo tampina ngorgaaku law bo, yiɗa bo, to debbo ma yiɗa o ɓada gorko, to gorko bo yiɗa o ɓada debbo, ɗon problème hémorroïde kam watta on. Ngam foti goɗɗo o ɗo traita, o ɗo mari rewɓe ɗiɗi tati, nde hiri fu o siwtata, to hakkilay wara o wi'a lekki mo non nyawnday. To kanjum fu ndikka en watana ɗum hakkilo, en anda to en nyawi hémorroïde kam, to nga yotti nga ɗo dama ka sey en suuma bo. Sumayje ɗiɗi, sumayje saare be sumay moɗugo lekki je ɓe wi'ata en ɗo. To ɗo causa nyaw hoore, soynde ɗoyɗi, giilol, mana tampugo, no wi'ata ɗo, ɓandu goɗɗo tampa, wato poids maako usta, ɗum ɗo mari effetji dama kadi, sakko ma to ɗo nyama nyamdu je nyaw may wayi bana nyamdu ɓotondu. Ɗo pamarum ko en findinta derɗiraaɓe heɗitooɓe. To derɗiraaɓe heɗitooɓe, min wolwi ko ɗuuɗa haala hémorroïde, amma kadi to woodi nyawɓe hémorroïde, to ɓe famtotiri be faada On ne sait jamais, ɓe heɓan docteur Aliyu mo Dan, kadi o waran o finditina nyawɗo fu kadi, ngam kujeji feere vi mbaggu veli fiyugo ha yonde goɗɗo, kadi haala veli wolwego ha hunduko nanowo. To kadi on matotiran be amin, on matira be docteur Aliyu Dan, o fistinan on deydey kadi fitinaji ko hémorroïde waɗata.